Okay, ƀăng rla, ƀăng rla, mir ha ta, mai, mir ta tăng ta, kông kông ƀăng rla. Kon pa nê, ƀăng. Me pa nê, pa rĭ lah, kon pa. Pê ta jar klơ tâm si nê. Ta ta, kông lŏk ta nê, ƀư ta ta nê. Tôm ƀăng. Bơm ƀăng glao ra, glao ao kơn, glao ta chu ta. Ôi, ăn hên thế. Pê ta glao tâm si, anh ta chui nữa tâm. Glao, glao ndah, glao, glao srteh. Glao ta. Tê ma păng. Kê hăn ba rĭ lah, ma tĭng, ma tĭng. Dah choi, dah sa mâp nau rih. Ƀăng ôi yel glao. Tơ Kê Mê, Sôpăl ơi. Ƀăng tual ntơm dăl sah du sau mê. Tơ tât mpôl du dak du. Ơ Bila, ơ Bila. Uih ƀăng tê, uih ƀăng tê, he tê. Pă hên ta ê. Ƀơ mê u, ntăn năn anh, hên ta. Mê u, mê năn mô ya. Mê u khay hao ba, ba hao văng tôch mê nê pên. Ăn sun têch phim dơ. Kơ uênh đây. Ba. Dô piăp anh tăm pơđăp. Nô lĕ jêng dô tê. Ba hai. Nô tơ. Dô tăm si pe ngưng. Tăm nô kông kông su yut păng lal mlal su su. Năm i dô tê koh đa mân ram bu Jimi koh. Hôm prăk khăn ƀăng ba hai. Piăp anh tăm tual prăk. Ăp ndêl. Tôh jong, tôh gleh ba. Plăp pren ba. Nê piăp trao. Hŏ jêng. Piăp tăm ta ta. Ăn tăm như. Ăn tăm pla nho, pla i bam tôi. Ta tăm hơi, tôi đem đây. Ba tual. Dơ sah tual. Mâu tât pă pla mơ dơ. Ta kăp, nă mâu bri he. Mơ dŭp. Pên mên dơ. Ôi, wan cao si nte. Kơi puăn kơi prăm dơ hô cao si. Dơ tê đăng đem tăm. Kơ điểm tha. Nê. Lăp ta hiu dơ. Chi, kơ tê sa pê chung tê, ngă ta kơ ba. Măn ai chung tê. Ba. Lăp pê chung tê, ngăn ba hơi, lăp tê, aku măn tê ba rê. Ye, is tê, ngăn ngăn mă ta, kông ngăn ba rê. Ra, ngă tê sa yang ba hiu. Ngăn ngăn. Yo, chụp anh tui, ao hết tê ya. Ba yo tui. Amăng kret ntai pâ ƀăng. Nau pa ha lăp hê. Nau ha gâm ƀăng. Gâm ƀăng dih. Ƀăng ta pơk nau nar tah. Anŭn rgênh ngăn dih. Dua tâm đông dua dih. Dua hŏ gâm. Mama gâm dih. Ito lĕ gâm dih. Dua mâu gâm bah. Cook. Cook bamboo. Bar klah. Dô bơ kho đah tơ nghi. Sêng mâu bah. Dô gâm đah puăch năng ngăn nê. Ito lĕ sên ito. Mâu ni sên dih, mâu ni sên dih. Mâu ni sên dih. Ito. Ui, inh thơi sa băr. Tơi kah. Hương ta. Mâu pa, tôm sa. Sa ƀăng pa. Tôm pa. Mâu. Dua ƀăng, dua sa tê, dua sa ƀăng. Kah tôm. Lĕ pơh mbrek ta. Dua ƀăng. Ƀăng. Nau Kê Mê. Hên pơm bi. Pơm bu. Nau pa. Nau cha pa. Kơ lĕ sên dih. Ito hŏ sên lĕ grŏ. Cook yơt. Cook piăp ta piăng tu mâu. Ito tual tâm tu đông ito. Dua kon sau Kê Mê tu. Tâm phong hả? You watch movie? Bila. We're playing All Star Tower Defense. You play. All Star. Ru kê, ru mê. Ai game mê đây. Môn đơ game mê đây. All Star Tower Defense. Game Avatar. It's All Star Tower Defense. All Star. Avatar. All Star. Mâu blau ngai hay sau mê. Ru kê dê dê môn đơ nê. What you watch? YouTube. Tip nè. Alo sau? Ngai mốt đi pa Kê Mê nè. Hŏ tât. Ăn đê. Ơ Sôpăl. Ơ Bila. A sa. Tơ hả? Môn tơ bánh tơ ta. Bánh mì. Tơ ƀăng chưa lạ. Nau mâu pa cook aja. Nau Bila. Nau cook. So a. Dônh hả, dônh hả. Lơ dơ. Chà la. Nơ hả. Ăp kăn mơ dơ. Nau, nhŭp bơ gơ a. Nau. Ngơi tê lŭ sô pa mĭn êk. Tui nê Bila. Cook. Cook. You eat rice. Sọ dơ, sọ dơ, sọ dơ. Nê hê. Quay tên hê. Ok, đó. Rồi. Mơ nê mâu pa.